जिगु नां पूर्ण शाक्य, जिमि थ्व चकुवाः द्यः पान्जुपिं मला। चकुवाः द्यः सृष्टि यायेगु लागि, झी जगत पुराण सृष्टि यायेगु लागि थ्व भैरव देशय् उत्पन्न जूगु का। थ्व चकुवाः द्यः अन उत्पन्न जुयाः थ्व च्वने थे, आः थ्व बिहार दय्के माल मला। बिहार दय्केगु लागि आः गन च्वनी धकाः धयाः, न्हापा जुजुयात नं जने चपना किने, थय् किने मला। या चेना जने हयाः, ल थ्व चुकुचा जुयाः हयाः, गन चुकुचा जुल, जितः बिहार अन दय्काब्यु धकाः धयाः बिहार जने दय्के थन चुकुचा जू हो। थन जने बिहार थन दय्कूगु जुल मला। आः थ्व जगत पुराण उद्धार यायेगु लागि जूम्ह पति का। न्हापा थन झी थ्व न्हय्गू जने जात्रा दु धकाः धाइ ना। व ला न्यं जुइ का। अले करुणामय थन बिज्याःबलय् दक्व द्यः करुणामयं नं क्वबित का। करुणामयं नं क्वबियाः थ्व चकुवाः द्यः मानय् मजू का। चकुवाः द्यः मानय् मजू। त्या जिपिं ला जमानासं जिपिं सन्त कतिनि वःम्ह छं धयाथें जुइ ला धकाः धयाः चकुवाः द्यः मानय् मजुयाः। अले का छपिंसं छु ज्या यायेगु धाःसा, जिगु ज्या सृष्टि यायेगु ज्या, जिं सृष्टि विकसित आखुनं नका तयेमाः धकाः धाःबलय् ला चकुवाः द्यः नं सृष्टि यानाबिल का। सृष्टि यानाबिल। करुणामय नं मखं मला। गन चुका करुणामय ल्हापाय् दुने भम्ह सृष्टि यानाब्यू का। जटाधारी लोकेश्वरं। भम्ह सृष्टि यानाबियाबलय्, आः सृष्टि याये धुन, धुन। करुणामय नं मखन। मला, मखंबलय् ला जने व छु ला जने ले। ठ्याक्क दृष्टिं स्वःबलय् उइ ल्हापाय् दुने भम्ह सृष्टि याःगु का। अले वसपोलं सृष्टि याना धुंकाः अले दिबे। आः उइत नक मकि माल। उइत बियाः अले जने वसपोलं जने तुया रस बियाः, तुमा अन ल्हापाय् दुने तुमा सय्काः, तुया रस बियाः उइत नका तये दिल का। आः छपिं जने जुमा मला। आः वसपोल जने द्यः चाइले मसः जात्रा मला। अले अझ तु वसपोल अन पुचय् मथ्यंक भुन्यसाली मखु का। उइत सदा हे द। अले सदा हे थाय् थाय् चाय्का या। अले उइत लँ पनी या वसपोल तनी धकाः का। तनी धकाः लँ पनी यो, अले वसपोल तनी धकाः, आः चाय् गमला चाय् मयुमा तनी धकाः लँ पनी का। अले उखे नं यंकाः, उखे स्वकि तनी, ख्वपय् बिसा यंकी धकाः रथ फय्का छु छु का तःगु का। अले अन नं लँ पनी का। अन अले तोरे न्ह्यन न्ह्यन बुना हं थन लौन खेरे तोता अन सिरेका थन थति थ्यने थति नं लँ पनी का। वसपोल, अच्छा, वसपोल जने अन्नदाता वसपोल थ्व जन्मदा। थुनी सेवा यावे झित रोग निरोग जुइगु का। थुनी सेवा यावे। झी तसकं सिकिस्त सिकिस्त जूगु बिरेन जुपिं, अय्पिं ज थन जलदान तइगु का। अय् लाग बिसन न्यं जुइ ना। जलदान तयाः, जलदान जुयाः, दुगु जे थन वनी म्वाम्हसा, तुरन्तै वनी थन जल तयाः, छिनो टिके धुना, चुनी म्वाम्हसा, चुनी। अले ए जे अन थति थ्यंबलय्, वन, अन करुणामय मरु। थति थ्यंकाः जने दिपदेश वल, करुणामय मरु, करुणामय मरु धाल, भन पाँच मिसा धाःबलय्। अले चकुवाः द्यः नं सुदृष्टिं स्वःबलय् किपुली वना च्वंगु का। अले आः बुंगय् च्वंम्हेसिनं मस्यू लँ। अले जिमिसं लँ क्यं वनाः, किपुली वनाः, स्वां तयाः करुणामय धेका कया वःगु का। अन च्वंम्हेसे बियाः। इजा तु उसबोले जन छे वया रोग मरि तु जाते विषय उठेगा। थुपिं नं विश्वरूप धकाः। अझ थ्व जटाधारी लोकेश्वर थुपिं करुणामय नं वपिं का थुपिं। आः प्यम्ह करुणामय ले जन खास थ्व नालाय् च्वंम्ह, येँय् च्वंम्ह, चोभार च्वंम्ह थ्व का। प्यम्ह करुणामय। बुंद्यः न्याम्हय् जक लाः का। आः थ्व करुणामय लोक वःम्ह जुयाः, उइत प्यम्हय् लाका तःगु का। अझ थुमि विश्वरूप त जुयाः, थ्व जन इमि नां थ्व जटाधारी लोकेश्वर का। आः थुमि नं रूप कैमे, थुमि जमराज, अझ जमदूत त धाये बाये ते जन के ते दो मखना। अझ थुमि विश्वरूप त जुयाः, थुमि आः करुणामय नं आः पद्मपाणि लोकेश्वर धाइ, ए धाइ, ए धाइ मला। छोज राग म इमि नां जन यक्व दु का। आः अन्न बीम्ह सु, करुणामय। मला, अझ करुणामय काया वने माःगु का, करुणामय कयाः, थन हयाः, बारु से चेका जन वा वया देन। ल इमि निम्हेसे सम्बन्ध वः। आः थ्व जन्मदाता जुल, अन्नदाता जुल। इमि निम्हेसे कर व सम्बन्ध वयाः। वसपोलं जन्म विकसित व उद्धार याये माःगु का। वसपोलं नका तये माल। मुनकी मजिरगा। उठेन दु ए जुने, निम्हेसे सम्बन्ध वःगु का। आः थ्व जन्मदाता जुल। झित जन्म बीम्ह, कर्म बीम्ह, दुःख यहीमा वसपोल जुल। अन चकुवाः द्यः जन सदौल लेन। नरपालका तक जन वनाः, नरपालका चाःहिला जि। अन रोड खण्डे, मला, रोड खण्डे फैला वइगु का। आः जि वे न गुहार गारिया। चाःहिला अन खइ गाः जन कोदे का। अले करुणामय हया। आः थौंकन्हय् जन छु धाःसा। आः अय् मयासे। आः मनूत बला। थ्वे संस्कृति सिंस्कृति दुगु तना वन जन। मला द्यः जन करुणामय न्यसा ला याते का। अय् जाले चकुवाः द्यः जन च्वय् थान फइ मला मनूत हुल हुल जुल मला। ले बिचन तो चाइ गाः।